उल्टा पुल्टा ने झूठ बोला। Catherine, Catherine को ये कॉफी चाहिए। Oi. तुम्हें पीना है ना ये coffee? Not coffee, tea. जा, जाके पी। Red coffee. तू पी। Mana hi tui hang in neo khai ti. Juice, juice, juice. Hindi mana in tui. Hat in neo khai. Hat in so so. Mudi lai. Strawberry. Watermelon juice, strawberry. Man test ro. So, nang la thui no. Tulung dia nang yun sa ya. Naka. Isa seng renga ngai no. Lottery kin tho a, ma kin lottery tho hi, pakhatna alu, apahnina aphei. Ma ruai zoi hin, indokna om a tia. Sutoka kai rek dok kin ti. Tak teng. Oh, asupo. Mihi asu. Isa mo infak ding. Ha, isa mo infak ding. Isa mo infak ding. Voksa. Voksa. Hindi in kan mun ti thin. Royal. In kan mun. Suar kamit. Nang ni te matin isa mo. Voksa. Jos. Voksa. Voksa. Tini mai ti tung. Neng lang biasa sini. Neng lang biasa sini. Ay, sorry, sorry, sorry. Lottery te, lottery. Ses. Ti te ti. Ses. Tam sa da ko chun lottery om no ne. Nai dok tron ta ka. Ses. Alu chan chip ta ka. Ket te man de. E chan chip ta na ko mat. Lottery na yar. Ti de bu ne. 2022 26 hun chu Mangkarian a top ta. Top ta.